ও বাড়ি আও, বাড়ি আও, দেখবায় কিতা? আচ্ছা। আমার সাউন্ড ওকে। ওকে, আবার যাই। ও ভাই, যাই। ও, ফুটার কে চাই। যা, রোল, অ্যাকশন। ওগো তেরার মা, ও তেরার মা। ও বাড়ি আও, আইলে দেখবায় নাকি? হ্যাঁ? তোমার ফুয়ায় যে এক বেড়া লাগাইছে। আমার ফুয়া? ও, এখন বেটার ঘরো লাগাইছে, বেড়া কিলা বানাইছে? কিতা কিতা ডায়লগ কিতা দিছে? অইছে না, কিতা ডায়লগ দিছে? বেড়া লাগাইছে। বেড়া লাগাইছে, কইয়া। আগুন তোমার ফুয়ায় যে লাগাইছে। মেম্বার সাবর ঘরো আগুন লাগাইলো, ওই আগুন নিবাইতা কিলা? লাগাইতা কিলা? এনে কিতা? হিল্লা বিয়া তাইন করবা, মুরব্বী মানুষ, তোমার তার বালার লাগি কইলা। তুমি গিয়া তোমার ফুয়ারে কইবার দরকার কিতা? হে ইখান গিয়া তান বউর সামনে মাতলো যে? আয়নাটা দাও রে, পানি। রোল, অ্যাকশন। ও তেরার মা, তেরার মা। আচ্ছা, তোমারে কিতা কইতাম? তোমার ফুয়ায় যে মেম্বার সাবর ঘরো গিয়া আগুন লাগাইলো, ই আগুন তুমি কিলা লিবাইতায়? আমার ফুয়ায় আগুন লাগাইছে? কেনে, কিতা করছে? মেম্বার সাবে তোমারে বালার লাগি, তোমার তান বালার লাগি এক কথা কইছইন যে মেম্বার সাবে তোমার বউরে হিল্লা বিয়া করবা। তোমার ফুয়ায় গিয়া ইখান তাইনর বউর মেম্বার সাবে যে তোমারে গোপনে কইছইন, তোমার ফুয়ার বউরে তাইন হিল্লা বিয়া করবা, ইখান তোমার ফুয়ার গেছে কপারে লাগাইলা কেনে? হজম শক্তি নাই ইখানে। যা, রোল, অ্যাকশন। তোমারে যে মেম্বার সাবে গোপনে কইছইন, তোমার ফুয়ার বউরে তাইন, ও যে, যা, রোল, অ্যাকশন। ও যে মেম্বার সাবে তোমারে গোপনে নিয়া কইলা, তোমার ফুয়ার বউরে তাইন হিল্লা বিয়া করবা, ইখান তো তোমার বালার লাগি কইছে। তুমি ই কথা কপারি তোমার ফুয়ার গেছে কেনে লাগাইলায়, লাগাইয়া কেনে ই আগুন ধরাইলায়? ওরে তাইন হিল্লা বিয়া করতা। তাইলে একটা ইনসার্ট লো। আমি আমার ফুয়ারে বুঝতাম না। সম্মানিত এলাকাবাসী, আসসালামু আলাইকুম। কিছুক্ষণ পর আমাদের ললিতা গাড়ি ঢাকার উদ্দেশ্যে রওনা দিবে। আপনারা যে শুটিং গো বা, তুমি শুটিং গো। নাটকর শুটিং গো। তাইন বাসর হেল্পারি করইন তো, আপনারা জানেন। তেরা ভাইর পার্ট টাইম জব অইলো গিয়া বাসর হেল্পারি করা। বহুত বড় খারাপ ভাই। নিজ অখন বাতাসা। হুনবা মা, ই আমার ফুয়ার বউরে হিল্লা বিয়া দিতাম, আমার ফুয়ারে জানাইতাম না। আমার ফুয়ার বউ, আমার ফুয়ারে তাইন হিল্লা বিয়া করতা। ফুয়ার বউ। ইখান কিতা আমার ফুয়ারে ফুয়া জানতো না নি? জানতো না নি? দো। হ্যাঁ? অ্যাকশন। এ বাবা ভাই, অখন আমি কুনতা বুঝতাম পারি না, বুঝছো নি? আমি তো তানরে কইয়া আইলাম, আমার ফুয়ার লগে বুঝাপড়া করিয়া তানরে জানাইমু। আমার ফুয়ার বউরে হিল্লা বিয়া তাইন করতা, আমার ফুয়ারে জানাইতাম না, ইতা কিতা মাতো তুমি? মুরগাও লগে আছে। এ ফুয়ারে বুঝাইলা না কেনে গো? অখন তো বেটা হিল্লা বিয়াও করতো না, এলাকা ছাড়ো, ওই ছাড়ো। জানিয়া রাখিও। অ্যাকশন। হুনাইতায় যখন, তে ফুয়ারে ইখান আস্তে ধীরে হুনাইলা না কেনে? অখন যে হুনাইছো, অখন বেটায় আর হিল্লা বিয়া করতো নায়। ই গাউত কিলা থাকো, বেটা দেখিয়া ছাড়বো। আমার লোক, বাতা খান। আমার লোক, কিতা কইতাম? 15 ভাই যাও, কইয়া দাও। দাও। না, পড়িতাম না, ভাই, সবরে হয় না, মানে। দাও। কিছু নেই। ওকে, যাই, রেডি, সাইলেন্ট, অ্যাকশন। হুনরেবা ভাইসাব, গাঁও থাকি বিদায়ও করি দিতে পারবা, হিল্লা বিয়াও করতে পারবা, করতেও পারবা, কিন্তু আমরার লাগি নানি আল্লা একজন আছইন। আল্লায় তার বিচার করবা। আমরা গরিবর উপরে নানি অত্যাচার কররায়, ইতা আল্লায় সইতা নায়, আল্লায় তো সইতা নায়। আল্লায় এর বিচার ঠিকও করবা, দেখবা দে। আমরা অসহায় গরিব, যেমনে ইচ্ছা অমনে ব্যবহার কররায় আমরারে। কিতার লাগি? মুরব্বী, আপনে কিতা হিল্লা বিয়া করতা নি? মাস্টার আসলে কিলা? মাস্টার তো না, হজর আসলে না একবার। না। না, এখন তার খান চিন্তা, আমরা তো খান মনে ইনসার্ট, আমি খান খুব জোর তো দিতাম। তো ওখানে আবার লো, ইনসার্ট ফালা। তার রং ইনসার্ট। তে কান্দন দিয়া দিয়া আবার নরমাল আত আনতে অইবো। মাস্টারো দেখা যাইবো মানষে ওলা, আর ইনসার্টও খালি আত কোনো। মারাত্মক ধরনর বাড়ি খায়। যাই, রেডি? অ্যাকশন। তখন তার ইনসার্ট লো। এখন পানি গেছে। থাকলো। লাইনারের মতো করে মুখ আঁকা। অ্যাকশন।